Mbote, mbote, mbote mingi, mbote mingi na bampangi na beto nyonso kisika beno ke na kulanda beto na zulu ya ntoto ya mvimba. Ngemba ya Mfumu Nzambi kuvanda na beno, Mfumu Nzambi kusakumuna beno, Mfumu Nzambi kubumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi. Kiese mingi, kiese mingi na lukutakanu na beto na kilumbu ya bubu yai. Beto ke na kuvutula matondo mingi na Mfumu Nzambi yina kutaninaka kikanda na beto yai Bakongo, kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Beto ke na kuvutula matondo mingi na Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto. Kiese mingi, kiese mingi na kikanda na beto Bakongo, mutindu beto ke kutanaka na nzila ya Télé Kimpangi Monde, na kusolola na bampangi na beto, na kulonguka ndinga ya bwala na beto. Yo ke salaka munu kiese mingi. Mu ke na kuzaba ve kisika nge kele, kana yo ke na kusala nge kiese na mutindu beto ke na kusolola na ndinga ya bwala. Kana yo ke na kusala nge kiese, kana nge ke waka kiese ya kutuba ndinga ya bwala na beno, finama na lweka ya Télé Kimpangi Monde, nge ta zaba kutuba ndinga ya bwala na beto. Beto kele Bakongo, ndinga beto ke tubaka yo kele Kikongo, bwala na beto yo kele Kongo, yo yina beto ke na kutuba Kikongo. Beto ke na kubinga beno, beno finama. Ntangu me lunga, ntangu me lunga, ntangu me lunga. Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Yo yina beto ke bingaka beno ntangu nyonso na kufinama na lweka ya Télé Kimpangi Monde samu na kulanda malongi na beto, mutindu beto ke pesaka na ndinga ya bwala na beto, samu na kulonguka ndinga ya bwala na beto, samu na kukatula bangoko ya kele mingi na ndinga ya banzenza, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kutubila ndinga ya bwala na beto mbote mbote. Beto ke tubaka ntangu nyonso Bakongo ikele bimenina yina bo me losa na ntoto, kimenina yina yo me sala bilumbu tatu yo me pola, yo me yantika na kubasisa bambuma, bambuma yina kulenda kudisa kikanda na beto yai nyonso ya beto ke na kubinga Bakongo. Yo yina beto ke finamaka ntangu nyonso na ntwala na beno, na kupesa bandongisila na kati ya kikanda na beto, na kukutana na bampangi na beto yina me vilaka banda ntama, na kusolola makambu ya kikanda na beto, na kutendula bana na beto nki mutindu Bakongo ke diaka, nki mutindu Bakongo ke tambulaka, nki mutindu Bakongo ke zingaka, nki mutindu Bakongo ke balanaka, nki mutindu Bakongo kana bo kele na dikambu, nki bo ke salaka, samu na kutula ngemba na kisika yai mavwalangasa me kota. Yo yina beto ke kwisaka ntangu nyonso na ntwala na beno, samu na kumwangisa nsangu ya ndinga ya bwala na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo. Yo yina beto ke kwisaka ntangu nyonso na bampangi na beto yai mpi ya kele mingi na bwala banzenza, na kulonguka ndinga ya bwala na beto, samu ndinga ya bwala na beto yo kele mbote mingi, ndinga ya bwala na beto kulenda kugulusa nge na kisika yina nge kisika yina nge zolaka kubwana kigonsa, ibuna nge ta basika na kati ya kigonsa, samu na ndinga ya bwala. Ndinga ya bwala yo me pesaka bantu mingi bisalu, ndinga ya bwala yo me bikisaka bantu mingi na lufwa. Yo yina beto ke na kubinga beno bampangi mingi, beno finama na lweka ya Télé Kimpangi Monde samu na kulonguka ndinga ya bwala na beto. Ntangu me lunga, ntangu me lunga, binga mpangi na ke na lweka, tendula yandi, kwisa kulanda malongi na ndinga ya bwala na beto. Mutindu mu ke tubaka Kikongo, yo ke salaka munu kiese mingi, yo ke salaka munu ntomo mingi. Mu ke na kuzaba ve nge Mukongo, kisika nge kele, kana yo ke salaka nge kiese. Bilumbu nyonso landa beto na nzila ya Télé Kimpangi Monde. Nge ta yantika kulonguka Kikongo. Nge ta yantika kuzaba bansa na bangoko yina mingi ya kele na ndinga ya banzenza, nki mutindu bo ke tubilaka yau na ndinga ya bwala na beto. Ibuna kana nge ke zola kutuba Kikongo, kana Kikongo yo ke ntomo, yo ke kiese samu na nge, kota kuna, liker, s'abonner, partager, aimer, cliquer cloche de notification. Yo ta vanda mbote mingi na kati ya kikanda na beto. Yo ta pesa munu kiese mingi na kufinamaka ntangu nyonso na kukwisa kutuba na ndinga ya bwala na beto, samu na kulonga mpi bampangi na beto ya nkaka ndinga ya bwala, bampangi na beto ina kuzaba ndinga ya bwala mbote mbote ve. Yo kele kiese mingi bampangi, beto me kwisa diaka na kilumbu ya bubu yai mutindu beto tendulaka beno mazono. Kilumbu ina kulutaka, beto tendulaka beno bubu yai, beto ta kwisa samu na kutendula beno bintini ya nitu na beto, nki bo ke bingaka yau na ndinga ya bwala na beto. Bintini nyonso, bisika yai nyonso, bintini nyonso ya nitu na beto, bubu yai beto ta kwisa kutendula beno yau na ndinga ya bwala na beto, mutindu beto songaka beno na kilumbu ya bubu yai, beto ta kwisa ntete na kutendula beno bintini nyonso ya nitu na beto, kintini ya zulu, ya kikatikati, na kintini mosi ya nsi. Ebuna beto ke yantikaka ntete malongi na beto fioti, beto ke tubaka fioti ndinga ya banzenza, samu na bampangi na beto ina ke na bwala banzenza na kuzaba malongi na beto ya bubu yai, nki beto ke na kulonga. Yo ina beto ke tendulaka fioti na ndinga ya banzenza, yo kele ndinga ya banzenza, yo kele ndinga na beto ve, ndinga ya mbote yo yai ya munu ke na kutuba. Yai ya nkaka beto ina kutuba ke ndinga ya banzenza, samu na bantu ina ya ke na mfunu ya kulanda malongi na beto na kuzaba dilongi ya bubu, nki dilongi ina beto ke na kulonga. Yo yina beto ke tendulaka fioti na ndinga ya banzenza. Bonsoir, bonsoir à tous nos téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde entier. C'est votre frère Théo Ndesse devant vous. Aujourd'hui, je pense, comme je vous ai promis, nous allons étudier les parties de notre corps. Le corps humain compose de deux membres, membre supérieur et membre inférieur. Aujourd'hui, nous allons essayer de vous expliquer tous les parties du corps à kikongo. Ceux qui nous suivent à la maison, suivez-moi attentivement. Moi, je parle lentement, lentement, pour ceux qui nous suivent, pour bien comprendre la langue kikongo, parce que c'est notre langue. Nous sommes des Bakongo. Notre pays, c'est Congo. Nous parlons la langue kikongo. Est-ce que c'est bien pour toi ? Si c'est bien pour toi, likez, s'abonner, partagez, aimez la vidéo, cliquez cloche de notification, commentez la vidéo. Si c'est bon, on y va. Merci bampangi. Beto ke na kuyantika malongi na beto na kilumbu ya bubu yai. Malongi na beto bumbaka samu na beno. Bubu yai beto ta kwisa na kutendula beno bintini ya nitu na beto. Ebuna na bintini ya nitu na beto, beto ke na kuyantika samu na luzitu nyonso na bampangi na munu ina ke na kulanda munu. Beto ta katula ntete mpu yai ke na ntu, samu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kupesa malongi na beto mbote mbote na bantu ina ke na kulanda beto na nzila ya Télé Kimpangi. Monde Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Beto ke na kulomba ndolula, beno lolula munu fioti. Beto katula ntete mpu na beto. Beto ke na kukwisa na kulonga malongi na beto na kutendula beno nitu na beto. Bima yai nyonso ke na nitu na beto. Mazina ya bima yai ke na nitu na beto, bubu yai beto ta kwisa na kutendula beno. Malembe, malembe, beno landa beto. Beto ta yantika na ntu na beto yai. Yai beto ke bingaka yau ntu. Na ndinga banzenza bo ke bingaka yau la tête. Ebuna na kati ya ntu na beto, ntu na beto ke na bima mingi. Ntu na beto yai yo ke na bima mingi. Ebuna beto ta kwisa na kutendula beno bima nyonso yai ya ke na kusala ntu na beto. Ntu na beto yai yo ke na bima mingi. Beto ke na kuyantika. Beno landa beto mbote mbote, beno landa beto na maboko. Mutindu beto ke na kusala basingi na beto, beno landa beto mbote mbote na maboko. Beto ke na kuyantika na kutendula beno bintini ya nitu na beto. Kintini ya ntete, beto ke na kuyantika. Yai ya me simba na maboko na munu, beto ke bingaka yau nsuki. Yai beto ke bingaka yau nsuki. Na ndinga ya banzenza beto ke na kubinga yau cheveux. Kana beto me katuka na nsuki, beto ke kwisa awa. Yayi beto ke bingaka yau mbunzu. Yayi beto ke bingaka yau mbunzu. Na ndinga ya banzenza, yo ya beto ke na kubinga front. Ebuna beto ta katuka pana, beto ke na kukwisa, yai bo ke bingaka yau makutu. Yai makutu. Mutindu yo ke zole, beto ke na kubinga makutu. Kana yo ke mosi, beto ke na kubinga dikutu. Kana yo ke zole, zole makutu. Mosi, dikutu. Beto ta katuka pana, beto ke na kukwisa, yai beto ke bingaka yau meso. Na ndinga bwala na beto, beto ke bingaka yau meso. Na ndinga banzenza, yo ya bo ke na kubinga les yeux. Les yeux, na ndinga ya bwala na beto, meso. Kana beto me katuka na meso, beto ta kwisa na mbombo. Yayi beto ke bingaka yau mbombo. Na ndinga ya bwala na beto, beto ke bingaka yau mbombo. Kana beto me katuka na mbombo, beto ta kwisa Yayi beto ke bingaka yau matama. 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 Kana yo kele mosi, kana mosi kwaku, ditama. Kana zole, yayi na yayi, matama. Kana mosi, ditama. Kana zole, matama. Matama. Kana beto me katuka na matama, beto ta kwisa awa kisika beto ke na kutuba, yayi beto ke bingaka yau munoko. Na ndinga banzenza, yayi beto ke na kubinga la bouche. Na ndinga ya bwala na beto, munoko. Ibuna na kati ya munoko, beto ke na bima ya nkaka kuna na kati ya munoko, yayi beto ke na kubinga les dents. Dents, na ndinga ya bwala na beto, yayi bo ke bingaka meno. Meno yo yayi. Beno tala, be seka meno na munu ve, meno na munu yo yayi. Yayi bo ke bingaka meno. Ça, les dents. Ibuna kaka na kati ya munoko, beto ke na kima mosi ya nkaka, yayi bo ke na kubinga ludimu. Ça. On appelle ça ludimu. Ludimu na ndinga ya bwala na beto. Kana beto me katuka pana, beto me kwisa yayi, yayi bo ke bingaka yau nki, yayi bo ke binga mbanga. Mbanga yo vanda na bandinga mingi, mpi bo ke bingaka yau mbanga. Ibuna kaka na mbanga, beto kele na nsuki yayi ke basika na mbanga, bo ke bingaka yau mandefu. Mandefu, c'est ça qu'on appelle le barbe. Mandefu. Kana beto me katuka na mandefu, beto ta kwisa na nkingu. Yayi beto ke bingaka yau nkingu. Kana beto me katuka na nkingu, beto ta kwisa awa. Yayi beto ke bingaka yau mapeka. Mapeka. Nyonso zole na yayi na yayi, mapeka. Kana yayi mosi, kana mosi dipeka. Kana zole mapeka. Beto ke na kukulumuka. Beto me kwisa yai bo ke bingaka yau diboko. Bras. Na ndinga ya bwala na beto, diboko. Kana yo me kuma zole, nyonso zole, yai na yai, beto yantika kubinga yau maboko. Maboko. Yai na yai, maboko. Kana beto me katuka na maboko, beto ta kwisa na yai beto ke na kubinga misapi. Les doigts. Misapi. Misapi, yo yai beto ke na kubinga misapi. Ibuna kana yo ke mosi, musapi. Musapi, mosi. Kana yo ke mingi, misapi. Misapi na ndinga ya bwala na beto. Kana beto me katuka na misapi, beto ta kwisa na awa. Awa beto ke bingaka yau ntulu. Yai beto ke bingaka ntulu. Na ndinga banzenza, na français, yo yai bo ke bingaka poitrine. Ntulu na ndinga ya bwala na beto. Kana beto me katuka na ntulu, beto ta kwisa awa na divumu. Yai bo ke bingaka yau divumu. Ventre. Divumu. Kana beto me katuka na divumu, yai na nima kwaku, le dos. Na ndinga bwala na beto, beto ke bingaka yau mukongo. Mukongo, yo yai beto ke bingaka na ndinga banzenza le dos. Yina mutindu beto ke na kutendula bana na beto, nitu na beto, mazina ya bima yai nyonso ke na nitu na beto. Mutindu beto me yantika banda na nsuki, beto me kwisa na mbunzu, nsuki, mbunzu, makutu, meso, mbombo, munoko, meno, ludimu, mbanga, mandefu, nkingu, mapeka, maboko, misapi, libumu, mukongo. Mu ke na kuzaba ve kana beno ke na kulanda munu mbote-mbote, mutindu mu ke na kutendula beno nitu na beto. Mazina ya bima yai na ndinga ya bwala na beto. Yo kele kiese mingi samu na bana na beto na bantu yina kuzaba ve nki mutindu yandi kulenda kubinga na ndinga ya bwala na beto. Sambu bantu yankaka ta kwisa, ya yantika kukusa nge, ya ta yantika kutendula nge kima yai na Kikongo bo ke bingaka yai mutindu yai. Nyonso yina ya ke na kutendula nge sambu nge yantika kutuba makambu ya mpamba-mpamba, nge yantika kufinga bantu. Ntangu nge ta yantika kufinga bantu, yo ta vanda mbote ve. Yo yina beto ke na kutendula beno, na kuzaba bima nyonso yai ya nitu na beto na Kikongo. Ibuna kana beto me katuka na Kikongo, beto me katuka pana, beto ta kulumuka diaka na nsi, samu na kuzaba nki mutindu ya kutendula diaka bantu bima yai yankaka kele na nsi, yai ya kele na nitu na beto. Mu ke na kuzaba ve malongi yai kana yo ke mbote, to kana yo ke mbote ve. Kana ngindu yai yo ke ngindu ya mbote, to ke ngindu mosi ya mbi. Yo yina beto ke na kukwisa na ntwala na beno, beto ke na kulonga malembe-malembe. Konso kilumbu beto ke kwisaka na dilongi mosi. Dilongi mosi, dilongi mosi. Na nima bilumbu beto ta kwisa na malongi ya mingi. Yo yina beto ke na kukwisa na kubinga bampangi, beno kota, beno tala, beno finama, beno longuka ndinga ya bwala na beto. Ndinga yai ya beto kulenda kutuba makambu yankaka na kinsweki, yai ya munzenza kulenda kulanda ve. Ndinga yai ya ke kupesa lukumu ya ndinga ya bwala na beto. Na beto yantika ntete na kupesa nsangu, beto ke na mfunu bantu nyonso kuzaba ntete ndinga ya bwala. Na nima beto ta yantika kukwisa na bansangu na beto. Sambu bansangu yo kele ya mingi, ya mingi, ya mingi. Mais beto ke na mfunu bantu kuzaba ntete ndinga ya bwala. Kana bantu me yantika kuzaba ndinga ya bwala, beto yantika na malongi na beto ya mbote yina beto bumbilaka beno. Ibuna bubu yai beto ke na kiese na kati ya bwala na beto. Beto me mona na bizuzi, mfumu ya bwala na beto me kwenda kubaka mukanda na yandi ya mbula matadi. Mukanda yai ya ke na kusonga disongidila yandi kele mwana ya Kongo, yandi me butuka na Kongo, yandi ke na mukanda na yandi, bonso Congolais, bonso Mukongo. Congolais yo kele na ndinga ya banzenza. Na ndinga ya bwala na beto, Mukongo. Ibuna ya bakaka mukanda na yandi samu na kutendula na bantu nyonso, Bakongo nyonso na bwala ya Kongo, beto kulenda kuvanda mutindu yina ve. Beto ke na kuzaba ve bantu yai beto ke na kuzinga na bau, bo kele bambeni, bo kele bampangi na beto, to banani. Ibuna samu na kuzaba bana ya bwala nyonso ya Kongo, ntalu na beto, beto kele ikwa. Muntu na muntu kuvanda na mukanda na yandi. Mukanda yo yina yo ke na kutendula nge kele mwana ya Kongo, bwala na beno Kongo. Ibuna beto ke na kubinga bampangi na beto nyonso Bakongo. Beno vanda na kiese mutindu beto me baka mukanda. Bana na beto yankaka kuzaba ve nki mukanda ya yandi kulenda kutambula na yau, nki mukanda yina kulenda kudisonga nde yandi kele Mukongo, yandi kele mwana ya Kongo. Beto vandaka ata na mukanda mosi ve. Ibuna mu ke na kiese ya mingi, na mutindu beto na kumona mfumu ya bwala me kwisa na kusonga beto, beto nyonso muntu na muntu kubaka mukanda na yandi. Sambu beto vandaka mpi na kumona, yo vanda bantu ya mbula matadi, yo vanda bampulusu, yo vanda bampumbulu. Kana bo me yula nge na nzila, pesa mukanda na nge. Kana nge ke na mukanda ve, yo me kuma dikambu ya nene. Ata nge bumbakaka ndambu ya mbongo na nge na nzo, kilumbu yina nge ta futa yau na mbula matadi. Samu na nki? Nge ke na mukanda ve. Ata nge me tendula bau ti bubu yai bo me pesaka beto ntete ata mukanda mosi ve. Mbula matadi ta lomba nge kaka nki? Mbongo. Ibuna bubu yayi, mutindu beto ke na kumona, bo ke na kubinga beto samu muntu na muntu kukwenda kubaka mukanda na yandi, mukanda yina ke na kusonga nde ya masonga, yandi kele mwana ya Kongo, yandi me butuka na Kongo, babuti na yandi mpi bo me butuka na Kongo. Ibuna nki bo ke na kulomba kuna na nzo ya mbula matadi? Nki bangyufula yina bo ta yula beto kuna na mbula matadi, yo yina beto ke na kutendula bampangi na beto, na kuzaba kana beto ke vutuka awa na ndinga ya bwala, makambu yayi beto ke na kutuba, bantu mingi ta kangama kuna na kubaka mukanda samu na kukonda kuzaba ndinga ya bwala. Bo ta kwenda kuna bo ta yula nge. Kwenda kuna na bamfumu yina bo ta yula nge. Nge ke nani? O, mu ke Mukongo. Nge ke Mukongo? Tuba Kikongo. Kikongo nge zaba ve. Nge ta konda mukanda ya kukonda kuzaba. Nge ta konda mukanda mpamba, samu nge zaba ndinga ya bwala ve. Yo yina mu ke na kubinga beno nyonso bampangi. Beno finama, kanga ata bangogo zole, bangogo tatu, yina ke na ndinga ya bwala na beto. Sambu kilumbu yina kukwenda na kusosa mukanda, bo ta binga nge, bo ta yantika na kuyula nge: nge ke Mukongo, tuba Kikongo. Kilumbu yina nge zaba Kikongo ve, mbala nkaka bo ta pesa nge ve mukanda, samu na nki? Nge me kusa bawu, bo ke na kuzaba ve nge me katukila na wapi. Mu ke Mukongo, mu ke Mukongo, Kikongo nge zaba ve. Ibuna nki mbula matadi ke na kulomba na beto kuna, beto ta kwisa na kutendula na beno bampangi na beto. Kima ya ntete ba mbula matadi ta yula nge: nom, zina na nge. Postnom, kilandi ya zina na nge. Prénom, zina ina bo ke bingaka nge na bantu nyonso, ina bantu kuzaba nge. Nom, postnom et prénom. Ebuna beto ta zaba na nom, na postnom na nge ina ya masonga to ya luvunu. Bantu mingi ta kangama awa. Kilumbu beno ta zaba mfunu ya ndinga ya bwala. Kilumbu nge ta zaba nde munu ke nani. Bo ta kwisa na mvutu ya nkaka, sexe. Nkento to bakala. Bo ta kwisa kuyula nge ke nkento ou bien nge ke bakala. Lieu de naissance, kisika ina nge butukilaka, nge butukaka na wapi? O, munu mu butukaka na Masimanimba. Nge butukaka na Masimanimba? Na Masimanimba nki ndinga beno ke tubaka? O, beto ke Bangongo. Tuba Kingongo, nge zaba ve. Tuba Kimbala, nge zaba ve. Tuba Kikongo, nge zaba ve. Ebuna nge ke Mungongo wa wapi? O, munu me basika na Popokabaka. O, munu me katuka na Bas-Congo, mu ke vandaka na Matadi. O, munu mu ke vandaka na Muanda. O, munu mu ke vandaka na Ngombe Kinsuka. O, munu mu ke vandaka na wapi? Ndinga ya bwala nge zaba ve. Kisika nge butukilaka nge zaba ve. Beno wa makambu bo ta yula nge. Nge ke muntu ya wapi, nationalité na nge? O, munu mu ke Mukongo. Nge ke Mukongo? Mwana ya Kongo? Sexe, lieu de naissance, nationalité. Nki ya nkaka bo me yika diaka awa? Matrimoine, matrimonial. Makambu bo ta yula beto kuna. Bo ta yula nge diaka état civil na nge, nge me balaka ou bien nge me balaka ve. Nge ke marié ou bien nge ke célibataire. Bo me bika pana ve, bo ke na kukwenda. Province d'origine na nge. Nge ke muntu ya wapi? O, munu mu ke mwana Bandundu. O, munu mu ke mwana ya Bas-Congo. Nge ke mwana ya Bas-Congo ya masonga? Ça va, beto me ndima nge. Nki territoire na beno? Nge zaba territoire na beno ve. Ntangu yo yayi. Secteur. Nge zaba secteur na beno? Ntangu yo yayi ya kusosa secteur na beno, ya kuzaba secteur na beno. Chefferie. Kisina ina bamfumu ya bwala na beno. Nge zaba yau? Bo ta yula nge na kilumbu ina nge ta kwe baka mukanda. Beto ke na kutendula beno ntangu yo yayi. Ya kulonguka ndinga ya bwala, ya kuzaba makambu ya bwala. Sambu kuna bo ta yula beno makambu ina. Ntangu ya beto ke na kubinga beno na kulonguka ndinga ya bwala, beno finama. Chefferie. Bo kwisa diaka, bo bika pana ve. Groupement. Nge zaba groupement na beno? Bana nge kele kana nki bwala. Nge zaba groupement na beno? Kilumbu ina nge ta yantika kuyula bantu groupement. Me ntangu yo yayi. Village. Kana nge me manisa, nge pesa numéro ya téléphone na nge, nge pesa email na nge, nge pesa situation familiale na nge. Situation familiale na nge ina nge me buta bana ikwa, nge ke na bana ikwa, mazina ya bana ina nyonso. Beno ke na kulanda makambu yayi. Mazina bana na nge nyonso, o, mu ke marié. Nge ke marié na nani? O, na mama Kingandi. Beno ke na bana ikwa? O, bana 12. 12, pesa zina mwana ya ntete, ya zole, ya tatu, tii 12. Bo me bika pana ve. Bo yantika diaka kuyula zina ya tata na nge ya kubutaka nge. Nom, post-nom, prénom ya tata na nge. Nom, post-nom, prénom ya mama na nge. Beno wa makambu yayi, bantu mingi ta kanga mawa. Beto ta tendula beno, beno ke vandaka Bakongo ve. Nom de ton père, post-nom, prénom. Nom de la mère, post-nom et prénom. Lieu de naissance de ta mère. Kisika ya mama na nge kubutukaka. Bo ta yula beno. Mama na nge kubutukaka na wapi? Tata na nge mpi kubutukaka na wapi? Yo kele mpasi. Ebuna tata na nge ya me fwaka, to ya ke na luzingu. Kana tata na nge me fwaka, pana mbala nkaka nge lenda guluka, nge lenda kukusa, o tata na munu me fwaka, ya tendulaka, me kana ke na luzingu. Zina ya tata na nge, zina nandi, na zina ya bo ke bingilaka yandi. Bo yantika diaka tata na nge, muntu kubutaka tata na nge, ba grand-parent na nge, ba nkaka na nge. Zina ya nkaka na nge ya bakala. Nkaka na nge ya kubutaka tata na nge. Samu tata na nge ya ke na mama nandi, yandi mpi ke na tata nandi. Bo yula zina ya tata ya mama na nge, na zina ya mama ya tata na nge. Bo kwenda diaka kuna bo yantika kuyula zina ya nkaka na nge ya kubutaka mama na nge, tata na yandi, na mama na yandi. Mazina na bo. Makambu yayi yo ke mpasi. Yo yina, beto ke na kutuba na beno bampangi nyonso. Beno finamaka na ntwala ya Télé Kimpangi Monde. Beno longuka ndinga ya bwala na beto. Samu ntangu beto ke na kuyantika kupesa malongi, ntangu beto ta yantika kukwenda na ba secteur, ntangu beto ta yantika kukwenda na ba groupement, ntangu beto ta yantika kutendula ba chefferie, ntangu beto ta yantika kutendula ba dialecte, ntangu yo yayi beto longuka, sambu kilumbu yina ntangu nge ta kwenda kuna, nge yantika kudia munoko ve mpangi na munu. Me bonso beto bayayi bateyo, kana nge me kwenda, nge yula pidi ya mu bula. Nge yula pidi ya mu bula. Nge yula zina tata na munu mu pesa. Nge zina tata mama, nge yula bwala na beto, groupement na beto. Ai, ai, ai. Nyonso mu zaba yo, ebuna nge? Nge muntu ke na kutuba nge ke Mukongo. Ndinga bwala nge zaba ve. Groupement na beno nge zaba ve. Chefferie na beno nge zaba ve. Secteur na beno nge zaba yo ve. Groupement na beno nge zaba yo ve. Yo ta vanda mpasi mingi samu na nge. Me ntangu yo yayi, kana beto me kwisa na ntwala, samu na kulonga beno fioti ndinga ya bwala, na kuzaba ndinga ya bwala. Beto tendulaka beno, ntangu nkaka bo ta kwenda kuna na kati ya bantu, bo baka, bo kwisa na dibata ya nene pili yayi. Bo kwisa ou bien nsusu. Bo yantika kuyula nge. Ça c'est quoi? On appelle ça quoi? Ça, à Kikongo, on appelle ça quoi? Oh non, ça c'est quoi à Kikongo? Oh non, c'est le canard. Mais le canard, nge ke tuba canard na français. Ebuna canard na ndinga bwala na beno, bo ke bingaka yo nki? Oh, là, je ne sais pas. Nge, nge zaba ve, nge ke Mukongo ya wapi? Nge. Ata zina nsusu nge zaba ve. Dibata nge zaba ve. Dimeme nge zaba ve. Nkombo nge zaba ve. Ngulu nge zaba ve. Ebuna nge ke Mukongo ya wapi? Ntangu me lunga, ntangu me lunga, beno finama, beno longuka ndinga ya bwala na beto. Beto ke na kulonga ntete ndinga ya bwala. Mais awa beto me kota ntete ve na malongi. Ntangu beto ta yantika kukota na malongi, beto ta kwisa diaka ve na kutendula beno makambu ya beto ke na kutendula beno bubu yayi. Na makambu yayi nyonso beto ke na kutuba, bampangi na beto. Yina ke na makutu ya kuwa, ya wa. Yina ke na makutu mpi ya kundima. Yina mpi ke na kubuya ka yandi, ya buya ka yandi. Mais awa, kiese mu ke vanda na yo. Mu ke mona bampangi na munu ke na kulanda munu. Beto ke na kutuba na ndinga ya bwala, yo ke salaka munu kiese mingi. Kima ya nene yina mu kulenda kupesa na bampangi na munu Bakongo, yo kele kaka ya kusolola na beno na ndinga ya bwala. Kana beto ke solola na beno na ndinga bwala, yo ina kiese na munu. Mu ke na kima kupesa beno ve, kima kupesa beno kaka, beto vutukila ndinga ya bwala na beto. Beto mwangisa nsangu ya ndinga ya bwala na beto. Ebuna beto nyonso mpi Bakongo, beto vanda na lutondo, beto tondana. Kuvanda na nsoni ve ya kutuba ndinga ya bwala na beno. Kana nge ke na nsoni ya kutuba ndinga ya bwala na beno, yo ta vanda mbote ve. Mu ke na kiese mingi, mutindu beto me baka diaka mukanda ya Mbula Matadi, mfumu ya bwala me kwisa, ya me songa beto nzila, nki mutindu bantu ke tambulaka. Bantu kulenda kutambula na mavwalangasa ve, bantu ke na kutambula kukonda mukanda, yo kele mbote ve. Mais mutindu beto me vutukila diaka na nzila samu na kubaka mukanda, yo kele mbote mingi, yo yina bampangi, beno longuka ntangu yayi. Sambu kuna, bangyufula ta vanda ya mingi, bo ta yantika kuyula beno makambu ya mingi, ya mingi, ntangu yo yayi. Nge ke Mukongo, finama awa na lweka ya Télé Kimpangi Monde, nge yantika kulanda Kikongo malembe malembe, samu ntangu nge ta kwenda kuna, nge ta kutana na batata nkaka kuna. Oh, mu ke Mukongo, nge ke Mukongo, allez. Bo binga nge na tata ina, nge ke Mukongo ya wapi? Oh, mu ke Mukongo ya wapi, wapi. Be yantika na kutuba Kikongo. Ebuna nge, nge zaba ata ngoko mosi ya Kikongo nge zaba ve. Kilumbu ina nge ta tuba nki? Kiese mingi, kiese mingi, ntangu me lunga, ntangu me lunga, muntu nyonso kuvutukila kikanda na yandi, muntu nyonso kuvutukila bwala na yandi, beto longuka ndinga ya bwala na beto, beno bika lulendo na beno ina. Beno bika lulendo na beno ina, beto tuba ndinga ya bwala na beto. Yo kele ve kana nge ke na mbongo, nge me kuma na kati ya bantu, nge yantika kutuba ndinga banzenza. Mutindu beto monaka, bantu ya nkaka banganga-Nzambi, bampangi ke na kusambila na ndinga bwala na bawu, yandi ake yantika na kusambila na ndinga banzenza. Nani kutendula nge nde Nzambi ke waka kaka bisamu ina bo ke sambila na ndinga banzenza? Kana me sambila na Kikongo, Nzambi ta wa bisamu na munu ve? To kana me sambila na Lingala, ou bien na Tshiluba, ou bien na Swahili, Nzambi ta wa bisamu na munu ve? Beno bika lulendo ina. Beno bika lulendo ina, beto tuba ndinga ya bwala na beto. Kiese mingi, kiese mingi na bantu ina ke na kulanda munu. Mu ke na kubinga beno, beno like, beno partager ba vidéo na beto, beno ku s'abonner, mu ke na kiese mingi, kana beno ke na kutala, yo ta pesa munu kikesa ya kukwenda na ntwala, ya kusosa malongi ya mutindu na mutindu, ya kunatila beno, ya kupanza nsangu ya Bakongo. Yo ina mu ke na kubinga beno nyonso, bampangi na munu ya bankento na ya babakala, beno kota, beno like, beno partager, beno ku s'abonner, be ku s'abonner massivement. Ebuna beto ta tula numéro na beto ya téléphone, na bampangi na beto ina nyonso ta vanda na mfunu ya kupesa beto mpi ndongisila. Bampangi na beto ina ya ta vanda mpi na mfunu ya kusadisa beto, beto ta tula numéro na beto. Ebuna numéro na beto ya beto ke na kutula, bayina ta baka, bayina ke na kilapi, bo baka kilapi na bawu, bo sonika mbala mosi. Numéro na beto ya téléphone, beto ke na kutula yawu, +33 75 36 27 457. Beto ke na kuyantika diaka. +33 75 36 27 457. Ebuna beto ta pesa yawu mpi na ndinga ya bwala na beto. Bankaka ke na kutuba, oh, yandi me tuba kaka na français, yandi me tanga na français. Mu ke na kupesa numéro na munu na ndinga ya bwala na beto. Beno landa beto mbote mbote. Beno me baka kilapi na beno samu na kusonika, beno baka kilapi na beno samu na kusonika. Bankatu zole, nge sonika, 00 33 75 36 27 457. Beto ke na kuyantika diaka na ndinga ya bwala na beto. Sonika, 00 30 75 36 27 457. Yina numéro na beto. Muntu yina nyonso ke na mfunu ya kupesa beto bandongisila, muntu yina ke na mfunu ya kubinga beto, numéro na beto yina beto ke na kutula yawu. Bampangi nyonso ya lutondo, beto ke na kubika beno nyonso na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto, kuvanda na beno bisika nyonso ya beno kele. Beno longuka ndinga ya bwala na beno, ndinga ya bwala na beno yo kele mbote mingi. Kilumbu mosi yo ta sadisa nge na luzingu. Yo yina beto ke na kukwisa samu na kutendula beno. Bampangi nyonso, beto longuka ndinga ya bwala na beto, yo kele mbote mingi na kati ya bikanda na beto. Na kumanisa, beto ke bikaka bantwadisi ya bwala na beto, bakalaka yina nyonso ke salaka na mbula-matadi. Beto ke bikaka beno na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kutanina beno. Mfumu Nzambi kupesa beno mayele. Mfumu Nzambi kupesa beno malungalala. Mfumu Nzambi kusakumuna beno samu na kuzaba nki mutindu beno kulenda kutambwisa insi na beto yayi ya beto ke na kubinga Kongo. Beto ke na kubika bamakesa, bampumbulu, na bakalaka, bampumbulu, na bampulusu yina nyonso ke taninaka beto na mpimpa na ntangu beto ke kwendaka na kulala. Beto ke na kubika beno makesa nyonso na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kutanina beno. Mfumu Nzambi kusakumuna beno. Mfumu Nzambi kuvanda na beno na bisika yina nyonso beno ke na kusala bisalu. Sambu mbeni kulenda kubotula bwala na beto ve, mpika kulenda kuteka bwala na beto na mbongo ve. Beto ke na kubika mfumu ya bwala na beto ya insi Kongo, beto ke na kubika yandi na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kutanina yandi. Mfumu Nzambi kusakumuna yandi. Mfumu Nzambi kupesa yandi malungalala samu na kuzaba nki mutindu yandi kulenda kutanina kikanda na beto to insi na beto yayi ya beto ke na kubinga Kongo. Beto ke na kubika Bakongo nyonso kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto, Mfumu Nzambi kubumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi.